D'urgence fokkintinirnoo non fii ko fewti o musiɗɗo meɗen senngo Tata ɗoo, haray eɗen jokkitii haaju on. Haray hanki ɗen anndi en hewtuno gaa fii ko fewti e ndaarugol ko honno muraadu ɗum fewndori ɓaayi vidéo on hewtii en. Haray kippu on hewtuno gaa directement sur le champ, naɓuɗen mo ɗon jemma ɗon ka laptaan. Haray pansement waɗaama vraiment, kono médecin ɓe ɓen, ɓe wi'i en wonde haray tippude situation makko on no fewndori non, o waawataa ñawndeede ɗo, haray il faut une évacuation. Haray ko e ɗum wonɗen ɗoo nii, haray évacuation on non ko Conakry. Haray tippude ko tawata non cellal makko ngal ko nii fewndori, ce n'est pas du tout aisé yahugol e transport en commun. Haray ko ɗum ndaarɗen, so tawi en ƴetti ambulance, ambulance on ka laptaani mawɗo, haray ko on ambulance ɗon wonɗen naɓirde mo han Conakry, hay so tawi wonaa o ambulance ɗo directement, kono ko ambulance o yaarata haa Conakry. Haray non tippude ko tawata kon kippu nii nii alaa Conakry e waawoowo recevude mo ton, haray ko ɗum waɗi so tawi o yahay ɗo haa Mamou, ka ambulance ɗo hannde. O yehi haa Mamou ka ambulance, il va passer la nuit là-bas avec Mariam Touré. Haray janngo bimbi, si tout va bien, inchallah, haray wonay ko o continue sur Conakry avec Mariam Touré, la même équipe qui est à Mamou, e ambulance go, parce que oɗo yahay haa Mamou artoya. Donc ensemble, on va essayer de voir comment, ko honno o wona ƴawnireede ka ambulance. On va suivre haa o hewta ka ambulance. Suiven ɓe haa ɓe bouge pour Mamou. Haray Mamou no annitinirten non ko ɗon ɓe woni ko ɓe waalata. Donc haray c'est le lieu et le moment de dire merci vraiment à tous nos partenaires. Haray, rapidement, on va suivre le transport de notre parent. Voilà. Donc, vous avez vu, c'est notre frère Alassane. Haray eɗen ndaarde ko honno o hewtirta senngo ka laptaaniiji ɓurɗi wonde plus spécialisé fii waawugol ñawndugol ngal koyngal makko ɗo. Parce que, haray, ka laptaani Labé ɗo, ils ont fait, voilà, leur mieux. Kono haray ko hedditi ko yeeso, ko maa o hewta Conakry. Haray ko ka hôpital Ignace Deen wonɗen naɓirde mo. Voilà, donc, là, c'est la référence. On a déjà la référence de l'hôpital. Référuɓe ɓen haa ka laptaan Ignace Deen, haray ko ton o yaata. On a déjà payé l'ambulance. D'ici Conakry, normalement, ça doit être 3 millions d'ici Conakry. Kono ɓay naa Conakry wonɗen yaarude nii nii, haray ko haa Mamou wonɗen yaade. En hewti Mamou, Mamou, l'ambulance d'ici, Labé Mamou, ko ɓe yoɓini en, ko 1 million 800. Donc, c'est 1 million 800 qu'on a payé l'ambulance là que vous voyez pour le transport de notre malade, de Labé jusqu'à Mamou. Mamou, Conakry, les 1 million 200 qui restent, haray ɗin ɗon kadi waaway hewtinde mo ka laptaan Ignace Deen. Haray c'est un peu ça. Haray c'est le lieu, le moment de dire merci à nos partenaires. Partenaire ɓe men ɓen ko Madame Kanté, Madame Kanté Nene Boubacar. Haray ko wonɓe Allemagne, ɓe wallitirno en 2 millions 500. Ɓe walliri en fii ko fewti transport makko on. Partenaire men go wattani non en 500 mille, ko ɗum woni 3 millions fii transport makko on de Labé pour Conakry. Donc c'est un peu ça, e weltanto ɓe jarnen ɓe, les deux partenaires là et les autres. Haray franchement ko yettude Allah. Ko ni wonɗen yaarde jusqu'à Mamou. De Mamou haray hewtoyen mo senngo Conakry demain matin, inchallah. Haray une fois encore de plus, eɗen tori ballal moƴƴa fonden fof fii ñawndugol ngal koyngal o musiɗɗo meɗen ɗon. No hiiruɗon ngal ɗon gila hanki haa hannde. Haray en jokkitoto muraadu ɗin. Haray no wona woniri o, à chaque étape, en humpitay musiɓɓe men ɓen. Donc là, c'est l'étape de Labé pour Mamou. Hein, l'étape de Mamou pour Conakry. Là, c'est l'équipe de Mariam Touré à Mamou qui va s'en charger. Haray ko kamɓe gérata ɗum ɗon. Donc l'équipe de Labé a géré jusqu'ici. Ilandema Labé fii Mamou on. Donc haray ko ɗo fewnduɗen. Nii nii hiɓe ɗe wondi e médecin jo, il y a un médecin qui va suivre notre malade. Haray laptaani on watno médecin jo e juuɗe men, ko ɗowta mo. Au cas où il aura besoin de quelque chose. Haray c'est un peu ça aussi pour qu'il soit en sécurité. Haray c'est un peu ça. Haray vraiment, une fois encore de plus, eɗen torani mo cellal moƴƴal kanko kadi yo hettu afiya makko on. Haray c'est un peu ça. Docteur, tenez ça. Kaydiiji ɗi référence. Ok, ça marche. Voilà, jooni ko référence on e kaydiiji makko ɗin. Jooni non jonnoray Mariam Touré, maître, le reçu. Reçu fii ambulance on no ɗon. Enveloppe pour tosokun. Voilà, donc haray ko nii muraadu men ndin en ari haa ɗo. Donc c'est le travail de l'équipe de Labé. Haray merci infiniment à tous ceux qui nous ont soutenus. Wallitiiɓe en ɓen fof fii ko fewti e évacuation o frère jo meɗen ɗo. Haray nii nii ɓe fokkiti pour Mamou. De Mamou, ils vont continuer pour Conakry. Haray ka laptaan Ignace Deen, haray ko toon ɓe woni ɓe naɓude. C'est le lieu non weltanoɗen foto hena seeɗa. Haray Madame Kanté, Nene Boubacar de l'Allemagne, wallitorɓe en 2 millions 500. Haa hewti e partenaire jo men go ɓeydanɗo en ɗon 500. Fii yo en heɓu 3 millions. Fii no heɓiren ambulance, naɓoowo mo gila Labé han Conakry. Donc c'est un peu ça, ɗum ɗon haray déjà heɓike. Haray ko heddii kon, yeeso ton ko fii traitement on e ko nantata sifa muɗum. Haray eɗen tori ballal kadi e jamaa wonɓe en suivude fof, wonɓe wallitaade fii suite on, fii ko heddii kon. Hewtoyaama Conakry ton kadi, kala ko waɗoyetee, haray ɗum ɗon kadi ɗen huwi faabo e maɓɓe. En anndintinay c'est à l'hôpital Ignace Deen, haray ko ɗon ɓe référi en. Haray ko ɗon wonɗen naɓude mo avec l'ambulancier. Merci une fois encore de plus. Haray e inde Assistance humanitaire d'urgence. Haray e weltanike ɓe vraiment foto hena seeɗa. Voilà. Maître, là c'est bon. Ok, merci beaucoup. Haray waɗa e doy. Voilà, on a jugé nécessaire en tout cas naɓugol mo ka ambulance pour des mesures de sécurité. Parce que oɗo jiɗɗitagol ngol avec les autres véhicules de transport en commun, ndaarɗen tawɗen c'est pas commode, haray no metti fii. Voilà, donc ɗo hiɗen tanƴini o yahay ɗo en toute sécurité. Tentini mo wondi e médecin jo kadi ɓaawo ton pour tout besoin. Si aroyi mo haray ɗum ɗon waawete kippeede. Haray on lui souhaite bonne chance. Yo Allah lan no okko mo cellal ngal, haray c'est comme ça, ils sont en route pour Mamou.